Meta kange nangwa Kelementina Achieng' Wangira. Ese omwene njibulwe Bukiri, ndi Musamia, ndi mukhaya Pascal Wongo, Bulago. Omwene enono yefwe Nakhasongo, enono yange Nakhasongo, khutula Bukiri. Ebiakhulia bikhwalichanga, khwalichanga elianja lichingwa omutere nende shidiba, nibaaya nibakherekha omukherekha kwa managanda, mutakho omukherekha, nimudekha. Enyanya chialichingimo chindulandula chididi chino, niye chibakholanga. Niye chialichingi inyanya chitali chilikho chino, nibadekha echiene echo nimulia. Nikhumala olia, tena nobusuma bwalichingisa obwa mabere khandi mushia, khulikira amabere makhaya. Kaumangakho mbwe siina silimo khaba. Nikhulia sa khutyo nikhukhula. Kaumangao mbwe badakitari bali khuno, bona bukula omundu uyire musibitali khaba. Khwakhulanga sa khutyo. Omwana nalwala nowayaya sa ebindu ebio nomulera. Ama nalwala nayire omubiri nowayaya sa ebindu mbu nembaya. Bulwale bwa ching'uno bwembaya bwomwana mudoto, mani khwakhula sa khutyo, nikhuumakho eshida okhukhula khukhwakhulira. Eng'eni ebifulia biaumangakho, eng'eni yalichingi muyika, odekhele muyika, nenyama ilangwa mbu odekhela munungilo yani. Inungilo eyo ikabulwa eliani, nikabulwa nende enyama. Yeliani khaba siwakhabukula watamo enyama. Khaba ina basa eliani. Naye eng'eni echo chadekherwanga muyika. Nabandu basile enenkhana eng'eni chalichingikho, eng'eni chalichingikho engeke namasurubana, chalichingikho engeke namasurubana. Bulano nende emonye. Bulano emonye eyo omukhasi siwakhalia emonye. Omusacha niye olia. Khandi nomala nodekha, nomubeika omwene eula, emonye nende esurubana, ebio abakhasi sibalichanga. Namala nadukha neng'eni, nomala nomusacha nanabire, nanakabula mbu ino neng'eni yomukhaye, olie engeke. Naye emonye eyo munakabula basacha niye balile, nabana basiani, nang'we mulie engeke ibelemo. Esebu yali, eng'eni yalichingi khuno mbu esebu yalilwanga mulukaka. Khubera obulwaye bwalichingikho obwomubiri mubi bulangwa obugenge, bwakhalakanga abandu makhono. Khaba simwakhabukula, khandi nimumala nimulia esebu eyo nimuyira mulukaka, lukaye lufunikwa mundu mushiaki, mulwalo lweshiaki. Khandi eng'eni yakhalolekhele khandi khumufunule. Muchie simwakhalia, nimumale mwesabila sa eyo. Ing'eni italia abandu babi, khandi ikabulwa lukaye. Khandi sikhasindi badekhela khulukio. Siwakhayikhola ni khandi ing'eni chomakinga. Obusuma khwafukilanga munyafuka, obwa mabere makhaya, ebifulia biumakho. Enyafuka echo nocha khusokoni, ocha okula enungilo ilunga eliani, nende eyika, nende esiongo, nobusuma munyafuka. Lano busuma bwafukilwanga munyafukila, eyabulangwanga mbu mwalikhe ewo, mwalikhile munyafuka obusuma nimufukire omwo. Ebifulia biaumakho. Lano busuma obwo niye lumunakabula. Abandu nibali bandi, munaba babili. Uno afuka nouno afuka nga mulolanga obwebifulia bwamasika. Amachi khwachirangamo, abana, ebilongwa mbu lita 10 bino, khwachiranga mukhandu akhalonge weshiongo, chalangwanga mbu lubindu. Omwana mudidi ukinga olubindu, muchie muchiremo machi. Naye mama naye akingire eshindu mbu eshiongo. Nilwadikhe, onakhubwa wuwe mana khwalabira olubindu olwo. Chiosi balongi balonganga sa mbu chino nembindu chia abana ngololanga lita 10 tuno, abana nibakingira mumachi. Khwachiranga mulubindu, ni mama nakinga mushiongo. Niyadikhe eyo, bulano eshiongo niyadikhira mudala omundu, ama ebulayi mbwe niyadikhire erwanyi. Mfano niyadikhire rwanyi nebilayi, lakini niyadikhira mudala omundu mbwe ngo obita muno neshiongo yakhadikha, bona babasa. Onareta embusi khubera eshiongo yadikhire mudala omundu. Mwene edala eyo sanakanyakha. Esiongo yadikhire. Khandi onaba nende amaparo mangi. Khandi inyanga eyo nauma sionachira mumachi. Mpaka olinde inyanga esokoni yakhechere, weme ochie okule esiongo. Omukhwe niyakhecha okhwa mudala, mbu khuyakhecha, engokho yadekhwanga sa enamba, namakulu kayo nomutwe kwayo. Khaba sibakanganga bano, idekhwa sa enamba. Niyamala odekhwa engokho enamba eyo, nibewula. Iwulwa sa kabisa nomutwe kwayo, omukhwe alola mbu engokho yino iberekho nomutwe kwayo nebirenge byayo. Amala niye kamutatamo. Amala kabola mbwe, kali abana badidi, lakini engokho paka omukhwe mwene analia, omwene alekhekho. Lakini nikhukanga nga arerana khawo, ayilola yosi. Khwitire ngokho ta khwalola omutwe kwayo nebirenge byayo, ne khandi nende emondo yosi. Nilwo khwadekhelanga bakhwe. Obweya bwakhalichingi obukhale, nikhudekha, omusiani yecha akhulola, mupatana naye. Yecha olola edala lieng'we mupatana naye. Akingire abasiani basie, niwosi osolosie abakhana basio mwikhale nabo. Lano nibekhala, nibamala okhwikhala, nimupatana. Mupatanise mapatano. Na mapatano kalichingi sa, si kalichingi mapesa mangi. Silingi 2. Mupatana. Nimwamala opatana mapatano ako, nibulano abwao. Omusiani abwao acha obola samwana mbwe, ndukhane omukhana. Mbatane naye. Mbatane naye. Bulano andi binamala ewiki, andi bikhaye omala ewiki. Ne bulano samwana mukhana niye atangira mubukhwe nende eng'ombe esacha. Samwana musiani? Samwana musiani niye obukula musa wasie nibechamo. Ama khandi khulolana khukhale, basacha bang'wechanga amalwa, nibalolana nomukhana. Ndabwene omukhana wa fulani ali ala. Mwanange, niye ndakhuchokera. Nacha sa nimukhola ebiaumanga mbu mukhurubani mbu nowundi olala, esie mwene ngonya sa khaba. Nani wakhasa onafunja amuli lia musa wao. Anabola, mwanange, onacha odekhere fulani. Bulano mundu anecha sa. Abandu abasiani, abakhasacha bang'weranga alala amalwa, nibosana mbwe, ndi nomukhana ewange. Noli nomukhana, omusiani wange yenyanga omukhana. Niyenyanga omukhana, ali wange. Lano banecha nibaleta amapatano ako, nibamala opatana, nibecha okhwa. Nani bamala okhwa ebindu nibiayera, nibakhwa mwakhamala okhulisania nende omwibusi womukhana. Nomwibusi womusiani niye watangire ochia osaba omukhana omwibusi womukhana. Ati ise ndakha omukhana, omwana wange adakha omukhasi. Hasi yosi mwibusi analola mbwe emiandu wamuberekho. Ne niwechukhana eng'ombe niifwa, khaba siwakhaba kario onafunyeo. Eng'ombe ifwire mubukhwe bwomwana olie, khandi bifunye mbwe, onayire eng'ombe indatangire okhwa ila yafwa, ndakha ofunyeo. Onafunyeo. Bulano nimwamala mwaulisania, bulano basiani banecha sa okhuwamba. Nende nibakhwakana mundalo, nende nibakhwakana nochile khusokoni asa ata Budalangi ao, ata nibakhuwakana ata mundalo, ata Port, banakhuwambila sa Port yo. Banabasa mukhana nguli, niye ula ta nibakhukingira sa khubeka. Nobwao, omusiani wa fulani yahambire ng'ane. Nibamala okhuhamba atyo nibachia, ne efwe mu Basamia khwalichingi ne, nibulano bakhana becha mubweya bwao. Bakhana nibamala okhwicha mubweya bwao, basiani bosi bali nende enyumba bakhana bekhale. Bosi bechire, bulano becha okhwikhasa. Becha okhunjikhasa. Yaani, iwe nawe omusuba oicha okulanga oli bakhana abeya bange bali munyumba. Khandi khaba siwakhabadekhera eliani balia. Khandi khaba siwakhadekha eng'eni chalichingi khuno mbu obuyoko balie. Khaba siwakhabadekhera eng'eni chalichingi khuno mbu endu ekhejege, balanga bali biene bichanuwo, khuuma amafwiri kakhuchanuwa. Noleta oluyoko nibabola bati ifwe khuuma amakulu akanafwala kamubuti. Nimwemba enyembo. Nimwemba enyembo, nola asiere, gara solia mulino, gara gara okula omubiri, gara khuwalia mubino, gara ni gara. Lano musiani anang'aba nachako. Ni kata niwechukhana mbu ali nomukhana abundu mwikhola. Lano iwe onafukanga sa obusuma nomuyirera, bulano nayirayo. Lano ayirayo nolano nabolanga ati, "Mwikhwa alikonyese biakhulia, mwikhwa yenga alia mukule eliani mani mukhukenda muno." Niwamala abundu mbu obusuma bwa omusiani bakulanga eliani bayira. Abasona sa. Paka akole juu na chini, akonye amapesa kokhulira. Ni khandi khulira siyalichingi silingi, unayenga nomusigo mbu silingi inyingi, 20. Nochakana nebidinyu. Nochakana nebidinyu, omukhana akonere ewiki inamba natalia. Bulano ebala niye balichanga abekhasi, bekhasi. Khandi bekhasi abo banasemiwa bati mutalia obusuma obwo. Mwa munalichanga nomukhana akona nje. Nakhandi paka muche eng'we. Okinge abana beng'we muche bebusi bao bafuke obusuma mulie. Khandi khofunya. Lano wosi unali nasio esoni mbu ndahambire omukhana ono anamenya enjala munyumba. Nokamuna konya deni achini mapesa kumuse, muberese omukhana alire. Bulano ne nibibere esidialo bakoyananga amalwa. Na amalwa ako bakoya, nabasiani, abasiani badakha ofunyia wo omukhana, abasiani befwalire bafunyia wo omukhana. Abasiani abange befwalire mbu bafunyia wo omukhana. Befwalire lakini bamanyire mbwe omukhana ali bulano ama pengine banacha eng'we mutula khale khale omukhana. Omukhana atula khale khale ochia okhwekisa, achia obukana babwe. Nabasiani bala bosi bewabwe omukhana batungire, nababwe omusiani bano bechule. Lano balano badakha chesipapi. Chesipapi lwokhuba naye yenya khulano omukhana akhole si, omukhana khuyingire mudala nabe abaye, nabakhana babwe bali bekisire. Namala niyekisa nibukhia muchuli. Omusiani, abasiani baboyere embusi wa masala hala, oche okhubolola, niye embusi yona bwao nayo. Niye embusi yona bwao nayo, nocha nayo eng'we, iwe. Nomala okinga embusi yona nibakhukhuya, nobolola abandi aliwo omulamu wokhwelalikhira, naliwo omulamu ochwisa embusi. Onakhuywa, nofwirirekho sa oyibolola. Nobwao nayo. Nolano khandi irayo ochirera, bambochong'ene mukhana bemere khusirwa. Badakhanga mwini. Lano bambochong'ene bala bembe, owengabo yosi aliyo sa mwana mukhana ofunikhe engabo. Engabo yali ichingi nende nikhumba chomulanga chi, nende efumo. Achia ofunikha lano bemba. Nyiranga omwoyo, nonyira omwoyo, yolikingirwa mungabo. Oyo ni sa mwana mukhana, alimo owamanya sio siang'wesa khusirwa okhu. Nabandu bakhirire, bulano yechiri nga harusi ikhale chino, ong'ona hasi wenya wiyo khukula. Ni harusi chiliwo chino chimulanga mbu harusi mutoka chienda bana. Ong'onere, khudekha khukhale nga khwadekhanga. Obwao. Lano wamala okhulera, bulano khandi banaleta wamwatulera okhusasania, mbu si okhusasania alichinga okhusasania. Omukhana ali nende obusiro. Mbu si okhusasania sikinde. Basasania sio. Niyo okhudekha musuku okhwadekhanga, endekha yakhale. Naye aliwo wundi omusiani akhulola sa nakinga omukhana. Bali akingire sa omukhana wa fulani. Awo sa akhwele. Lano banecha sa yakingire. Nibecha nibechera sa alala. Okhwicha okhwa nende mapatano. Ye mukhana amuliola sa nga naderuwe neruma sa. Khubeka bawa bali akingire, baliyo akingire. Khulangwa mbu khukinga sa. Nana bachia munywala atuma bebusi baye, bebusi bakingane bachie okhwa omukhana. Niyo lwa khwakholanga khale muno. Pascal afwire. Pascal nga afwire, ofwire wa musachani. Pascal afwire, namala nafwa. Ni kata khuli bakhasi babili. Nikhwalekana. Bili mbo khunomba silwano khusitakola ano. Khumenye sikhwenya khulolakho bakhwenya khwongera mudala. Khuli namakhola. Khufunikhwe kabisa. Khuli namakhola. Sikhwenya khulola nanu awo sa, batuleteranga sa sosi mbu obusuma. Ebiakhulia mulia abakhasi ba fulani. Paka chino olenyanga khukona okhwenyanga chine, buli mukhasi afunye munyumba yaye. Omusacha wefwe yafwa. Khandi khunafwala engubo yaye khukendenge nayo. Khandi khubukula ikhola liekesa mbwe, nakhasa okhomba yafwirwa omusacha Pascal yafwa, lili khuko sonyala wakhesa obala oyo nowamakhola. Khandi nyingira mudala liao, kili mbwe paka ndayinia embusi. Ndamala, malire mudala. Muno omusuba mukha Pascal yafwa, yakhalakwa makhola, bali, "Basi uyu mukhalakwa." Mani amale mudala liao, embusi inatula. Khosire makoro. Lano ndamenya, bamulamuo nibaliwo, khumenyere namakhola ako, niyaba necha. Bulano afwire, nabandu bekhala khumakenga, babola mbu, "Iwe fulani niwe onabukula olwanyi lwa fulani. Niwe onabukula omukhaye Pascal uyu, Pascal ngakula." Onenya niyema. Otadakha, ese omukhasi khaba. Oyo omukhasi khaba. Niwakanya naye nanecha niyekhala. Mulwanyi mubekwa. Babeka, esie njikhale nabo bambeke, esie olumu lutula khwewe, lwicha khwesie, nabakoko bali omwo bosi. Efamilia ilicha ichire omwo masika osi ibekwa pe ni bwao ni mulwanyi. Nimutula awo, okhucha okhweyoka. Nimutula munyumba muno nimwamala obekana, mucha okhweyoka. Mucha okhweyoka, bulano makhola muboyerwenge muno mbu bakwirire, okhwo sibalangwanga mbu sikwero bakwirire. Bakwirire ng'ani? Awo omusacha akona enyanga chino bacha okhwira. Khandi babukule embusi yokhududumia, barete munyumba. Barete embusi yokhududumia, embusi iyo ikhuyibwe ebifusi munyumba muno. Awo lano nabandu bekhale mulwanyi muno khumakenga. Bulano wakhakhalaka esiekenye, odekule ekutu, wirukha nalio paka musiro. Nabandu baliwo esiekenye, oli nesiekenye, abana bao bali sa khumakenga. Abatadakha bano, hiyo ndio ilikuwa kitamaduni. Nikhwakholanga efwe nindalola. Nindalola baba nga yafwa, nga yakhola. Bindu bino nibibwere, ndekhera ni musacha wange nga afwire, nebiumio. Lakini nga baba yafwa, byali bityo. Baba alangwa Daniel Odipo. Mama alangwa, eno neye ne Nakukhu, nelita liaye Nafula. Okhutula Sio Port. Bosi mudoki abalanga. Sahi, ne mama khaba sindamulolakho kata baba yafwa nishili landa khusibo sana bebusi nende bamboche. Siwakhachia. Namakhola ako ngaliekesa mbu ekhola ali khumutwe. Nocha amasika mudala, omwene dala nafwire ngo mwene dala, nibinakhurusa mbwe omwene dala niye ofwire nonengeramo. Lakini siwakhachia, obitanga sa lwanyi mbu oyo ali namakhola, bakhugamiranga sa machi lwanyi. Siwakhachia mudala kata onete embusi, ofwirire. Siwakhachia. Khucha bakhukerama lano wakana omusacha muya. Onalaka bakoko beche. Lero banabukula ng'ane niyo nengira mulwanyi lwa fulani. Abakoko beche babwere awo, bakone. Abakoko nibamala okona, bulano nibamala okhwicha engolobe, bulano nebukhia muchuli. Omusacha akona munyumba omo, okhukerama oyo, mulamu wo, bakoko bakonere. Betere embusi eyamakhola. Bulano nibamala okhukerama, muchuli. Na lano mulamu okhukerama akhuba embusi. Yokhwesa noyira eng'we. Lano bandu bakhubitakho, nakhasa okhomba nakhwesa embusi. Inkebukiri wefwe okhwesa sa paka wire, bamala sa omanya mbu amwenge yafwa khwachile sinini. Aya nifunya, khandi befwe bosi bambere embusi. Funya nayo mudala muno. Ndakana omukera mu ungerame, yaninde sa ata njelele. Yanindire, musachange muli ako. Yecha khundeba, "Ne mukhindire eyo sa." Khukhindirenge, khukhindirenge badekhe. Lano basi, kono mulimo, yamala olomaloma naye, bulano acha okenda. Bulano nembusi, balekha becha okhwita embusi mukarama. Omusacha nakhukerame, naye nomukhasi undi alekhere edala liaye, nakhukerame, akerame ari mbukule olwanyi lwa muganda yange. Bulano ira sa chiayo, mwakhachie nomukhasi wakerama muno mudala aye mula, nimucha obabasiwa. Khubera oli neshira, winjire mudala mula, khandi onacha olia nomukhasi wawo ula nabana bao, oli neshira. Olangwa mbu Ochola, oli nesichola, niyo abana bakulikhwanga Ochola. Nabasacha balangwa mbu Ochola, nabakhana mbu Achola. Oli nesichola, khandi onacha mudala alia ula. Onacha paka munakana okinga omukhasi wawo yu wakerama uno. Muche mudala mula. Mwandi mukhasi mukhulundu ali wayire manyasi ako khusasania. Muche osasanie. Lano mukhasi olecha, ewe ong'we manyasi ako. Naye mwalikhwayo si ang'we manyasi ako nomusacha eng'we nibachukha mu biakhulia. Awo lano khuba musasanie, nakulire eliani, wewe okulire eliani, ulano khucha mudala. Okulire eliani. Khuli ng'ana nechira osasania nomukhasi waye nga yabukula olwanyi lwa mugandanga. Nio nibio nichira ebio efwe sikhwakhola, biabere mbwe Biblia ilikho ikana. Khandi bubere obukimu bulikho. Mundu mulamianga niyacha okhungerama nakota mukasi kandi afwa bukimu. Bibere biuma. Biumirekho ese musikha sikhulire sipasi kandi akhulirekho. Biuma ekarama liaberewo mpaka okhula sayi. Karama elio ndalilolela. Kitamaduni kio ndalolanga nikhusiri abakhana. Khandi nga mukhweyange nende mafyala yange, niye biakamira awo niyakhafwa. Ninywa Pasika iyo nende samwana. Biakamira, lakini ngese omwene khaba, sindabibereho. Bulano biakhulia bia kitamaduni sikha sino, kitamaduni bana bakhwibula kata nende abechukhulu bange khasi bakhadekhele mafuta ka nyasa. Anakhubolela ata nokulile ebikhaya, nali mama nendalia bino bikhaya biuma mafuta. Inyanya chili, esitungulu sili, amafuta kali. Khaba sana nachidekha, ing'eni ifwe khwadekhanga ing'eni ikhaya, sotamo amafuta. Ing'eni yene idekha sa ing'eni ikhaya. Wakana ing'eni ngolu yokondo khandi utema sina, ata inyama yakhengwanga sa, nimulia sa. Lakini nga sayi bana bange, sindakhabakera kabakanya. Ndabola ata abechukhulu bange bano mbu mulie bikhaya, mbu njire okhula sa budala nge ng'eni mbu nindete awo, akhukanye nasa odekhe bikhaya. Esitunguu sinabawo, amafuta kali, bulano bindu bio nio tubola mbwe ebituletera amalwale. Lakini inyanya ngali chali chingi nge ndula chino, nicho chikhwadekheranga ngefwe bama, badekhe liani ikhaya. Nibatamo. Khandi udekha baye khubi. Nibatakho mukherekha. Khandi obusuma bukhale bwa mabere mio butumakho. Khandi musia namakhono. Mabere makhali. Khandi noli mweya, okhulekhwa nderu chibiri. Echia mabere makhali osie omale. Bafuke. Nasayi khaba osie bukamalo. Nakereranga omuchulanga nakanya bindu biliwo. Nikata ngewe wosi nga musona bola ebindu bino bulano bya malulu. Sona kera kauli. Khasi ndasoma. Enyanga echo, baseka basi basomianga bana bakhana. Obala esende manye. Khasi wakhanjirwa. Ndamanya esisala siasirwa mifugo siokhwaya ebiayo. Ndi nasio. Ese ndebasa sa khungenda, khesa becha, khesa abana befwe, khesakho sa bididi, khesakho bajuku wange, abali ano nende Dickson Uma nende mujuku wange, Nadebo Mwango oyo, na mukhana efwe, Jennifer Sanelima, nende Jane, nimukhesa mbwe Nasaye amulinde. Jenifesa Nelima omukhana efwe oyo adwalire nemiaka emoni chakhaya sichilola. Mukhesa mbwe Nyasaye amulinde inyanga ndamukendera. Nende bajuku wange bosi Nyasaye abalinde. Abemere mukura abere ino. Ababarikiwe. Ababemere. Feleria, yosi mube mirembe mbu Nasaye amulinde khutalola nakho naye mukura muno, lakini mubira mbwe shukrani sikhongo, Nasaye amulinde. Alinde Feleria Kochi Wangira mumbere. Alinde basiani bandamenya mano Dickson Uma, oyo nende Vincent Wangira, Michael Nanjibo. Nyasaye abalinde, abalinde nende bajuku bange bosi, nkhubanisha mwari wange. Naye siachola ali awo. Ali awo. Odekha kundadekha. Ndadekha omwaka kwa 70. Mwaka kwa 70, tariki 20, ningira mudala muno niyo mundadekhera khandi mpaka ndakhafwiremo. Khandi yali Jumatatu. Mpaka saa hii nitazikwa hapa kwa hiyo. Usopara mba miaka ekio mingi. Omukhasi ngese ndi notakalulwakho mudala. Niyo omwaka kundadekherakho omwaka kwa 70. Ebikhaya. Omwaka kukhalonga Mukhakabula yafwira. Khubole mbwe ndadekha omwaka kwa 70.